Sơ tay na rơ yôk hơ. Tay rơ sông bu sông kon sau. Tay tât. Sep pa kai tât. Thu ma lĕ. Ma lĕ lĕ thêm lĕ pa tip pa đây à. Tơ lĕ lĕ tơ ai. Sep pa kai. Tơ ndeh chun wat pa nau tơ. Ô kĭt. Tơ ma pa ma dăng oi hao sop hao yôk hao yang. Kê ma sa ta an lăp. Oh, bre be. Ôi, pe mai nai, pe sep. Pe, ôi, nhà nai, bu at. Tơ lah ma am pri he na ma chơ kô phe mai. Dăng ngăn ndeh du mai. Ndeh puăn kâu. Kĭt nau nar hăng păng. Ndeh pa ba lĕ khuch lĕ roh lĕ yơh. Hai joi tay tơ. Kĭt nau tơ tŭt. Lao tơ hun ndeh kuŏng ndeh thuăk jong nem hôm ba. Ing ndeh tŭt ba. Tât ndeh jong. Dô ndeh, dô gu ngăn sau dô. Dô pe ndeh, dô kông tây, bơ dô đăng ndeh. Pre. Sa nhạc Yuan. Ôi, nơ, tơ gu ndeh jong, ba gu, ba gu. Nơ, chơ hang kuŏng. Chô kai mơ chuê tui i ueh, da, kăp mbol kun đe hơ đăm e. Kô kông nơ tai nar kon hei kon ka ueh, kê ueh. Yun ndeh chok mơ pul i pra mei. Dô gung tanh lăt hiu hên i dô. Kăk sĭt mười tám ba. Bê pŏng dŭk ueh, ndĕch rŭ, wĭch. Năp tăm nơh, tai. Mơ kon tŏ ndeh. Bê kon lĕ pĭt ma gân jêh mơh. Dơ nô tan ku nơ. Nô tan. Nô tan tơ ntông. Ueh ntŭk mir măt sĕ bơ du mê. Kê sŭm tơ lôh mir hăp mă tăch tăm bo, tăm tŏk tăm đao bo i nơ ueh. Ôi, pri ti keo ma dong. Dong hi phak man mhe pa, ai tu nam lôi tel de. Ngach men ai om blau. Dong ban blah gung hiu hên tang jit ma tu nơ. Dong jê riêng tang thap ngăn blah gung, kuan blah gung. Jok elen bet ndeh dong. Tơ tai, tơ khăn săng. Tơ yơh phe in tâu kum đa. Bơ sơ tê sơ lọt nam ai tơ phe. Tơ phe ai. Nê tơ rap pap. Hên ma phe ai, nar nguai. Mơ lơ ban do hiu he nau dơ. Dơ ma tăp chun hăn. Dơ tang ma. Đây chia ra đau chăm đây. Trên. Bi cheng me chep mau. Ô, pandal. Nê, khot pê nê ta. Bơ ruê. Hŏ khin hơ. Dơ lê ta hiu na mi dơ. Tăm bư sam kon sau ta ya. I dơ ndeh, kon i ngoi răng tơ. Ăn tăm tê na ƀăt lah. Uinh geh ndơ ta nar na ta. Ồ. Ăn tăm uinh geh ya, bơ mi rui. Ta rai ta nar mbrot i dơ ta. Ăn dơ yut. Pa yut. Pa dăn hơ, hiu đam hên. Dơ pa hơ dênh kŏ pê dơ hô du nar. Kê ueh uinh rah grong hơ pa. Pa ta hiu mê pring pra pa. Dơ ntô hiu chưng gu mê dơ. Nau đăm hơ gu nê nau đăng. Ndech rup. Dô kon se dê. Ya tih nai sŭk. Ta reng kra tu ta. Kê. Man ma sa ba. Mla. Ma lŏ ma kan dô, su ta yŭ ta nar ba. Su bi jŭ bri da ba, hơ ba, rih ha nam kơ gê. Dô mi reng bar hi dô bơ, jêng em ba. Ai teh cho, ueh. Bar mlŭm anh geh kon rpai anh hơ ta hă. Bar kĭt anh geh nhŭp. Sa ndơ tâm sŭ. Ndơ tâu ndơ. Ăn ndơ lo cao, ndơ siu klư. Ndơ piap tâm sŭ, pa chi ngăn sa. Mẹ ba anh ai ndơ. Ta er klă na, nan ai ku âm. Tơ nai kê. Tơ nai ka, tơ nai so. So. Kê nai. Wow. Tơ kê, như tơ pa at mê, kat mre nai tang. Mê so ta na, tơ ta yuk. Nau kon. Srot kê. Anh mong ngay tao ăn ya sau, anh chụp 1 tiếng rồi. Na piu tê. Mô ba hiu tâm. Mô na prom hiu dong. Tar ôi. Bơ hơ ta. Geh nâng ka hăn băt. Nôr dô geh đăng man ma sa mô pa. Tơ piap anh kon. Tam anh. Dô ndeh ta bri dô. Dô ndeh oh mây dô. Mhe rvăt năm khay dô ta pa dô. Ta rai ta yŭ ta nar. Dô ndeh. Pram dô ndeh kan păng, ndeh kŏ kan. Kông tây, pên. Dô ndeh pa dô. Dô ndeh. Ba tuk, ba mban, ba tâm sŭ. Đấy. Kem ai ndưp sŭ, ăn tuk sŭ. Dô mi ba ni ai năm dô ma na chêng, năm dô lư. Ueh. Dô ndeh pên, mhe đăng pên ndeh ai dô. Lŏ ueh lĕ rngôch ơ, lŏ ueh hên amon tâm nĕ kon sau pơkăn pơat ma nhi, njuăl rup i dŏ mĭn ueh uănh rei. Lŏ ueh lĕ rngôch ma, mĭn uănh ma, lŏ ueh săn du kun del khmai, ueh hên amon kon sau, năp lah hên rih tâm bri mi bi prăng dŭm. Geh rdeh ma dơi lŏ dơi kan mê, geh rdeh ma dơi, sau kan công ty.